Yah, masa' molaè ghellâ' pot-lopot malolo? Wah, ada kacamata. Masya Allah. Arèya Dias. Yah. Bukannya begitu, Bro. Siap, Bro. Apa? Maksud saya itu olok kancana. Bah, iyâ, iyâ, logis engko' ta' tao, kaloppaè. Ini ada pesan tersendiri pada malam hari ini, engko'. Bârâmma? Maksudnya, ke mana pun, di mana pun, tunjukkan jiwa keislamannya. Oh. Biar menjadi jati diri bangsa Indonesia. Wah, Adep. Wah, tepuk tangan lu. Wah, hebat, ya. Ambu sè tepuk tangan, ini namanya kepek, kepek. Eh, mon bâ'na nyaman pèra', mapèra' nga' jârèya. Bârâmma? Bâ'na kan ta' tao. Arèya orèng dhiyâ bânnya' sè ta' tao. Engko' kèng polana Pa' Lufi rèya, Pa' Lufi sè ngondhâng engko'. Iyâ. Jhâ' sènga' bânnè Pa' Lufi engko' ta' entar, nga'. Bârâmma, Jun? Bâ. Engko' atè sakè', Den. Sè ajâ molaè ghellâ' bân aghâjâ' bi' engko'. Iyâ, kèng pura-pura aghâjâ', ngennes engko' atè, Den. Ya Allah. Kèng ta' èkabâlâ bân engko'. Jhâ' molaè ghellâ' bân senneng neng è dhiyâ, Us. Iyâ, kan ta' tao berarti. Iyâ. Bân engko' kan andi' bhâkal. Iyâ. Heeh. Bhâkal engko' satèya, Den, ta' padâ bâktona tatemmo pertama, jâ'. Sè? Sanèka bhâkal bi' engko', adhu, manja luar biasa, Den. Bâ, iyâ, rèng binè' wajar, manja itu wajar. Ta' mon wajar, arèya ta' wajar. Coba, bân, bayangkan, Den. Iyâ. Bâ'na ngakana, boy, mènta dhulâng. Wah, poh, ngakana. Mènta dhulâng, mon ta' èdhulâng bi' engko' ta' ngakan. Èberri'na sèndok ta' endâ', iyâ. Wah, dina pasabbhâr, Us. Eh, pasabbhâr bârâmma engko', bârâmma sè adhulânga, tanang bârâ' nga'. Tor bi' najem, rèya, bân. Iyâ, ongghu tapè, iyâ. Sè laènna marè, engko' ta' marè, engko', tapè endâ'. Ngakan mon è, Anu, kodhu èdhulâng. Iyâ. Oh, jârèya ngakana. Ngakana, ngènoma, mènta ènomè, kodhu aèng anga'. Waduh. Poh, gellâs sè rajâ. Ghi' mènta kella'aghi aèng anga'. Ah, manja luar biasa tang bhâkal. Poh. Wah, Lufi nyaman bân sè lakè', jiyâ ta' manja, jâ', Lufi, jâ'. Iyâ. Lakè'. Bagus, sih, Lufi. Arèya engko' tang bhâkal calon binè, ra, ghâdhu. Poh, manja. Jârèya mon ngènoma, Iyâ. mandiyâ mènta nyello'aghi aèng. Ato. Bân bukon kan tadâ' dâp. Bâ, ngangghuy dâp ta' endâ'. Ngghuy apa? Ngangghuy nyello' aèng. Yâ. Engko' èpanyello' bârâmma, ngangghuy tampar, ra? Iyâ. Èpamaso' dâ' nang èghulung engko', engko'. Sè jelas, tèmbhâ ongghâ ka attas, ta'? Ongghâ tèmbhâ, tanang abulèt engko'. Bâ. Kan èmo'. Mon ta' ènyello'aghi, ta' mandi, jâ'. Poh. Ta' mandi, iyâ, mon ta' nyello'aghi. Mandi, jâ'. Kan manja, jâ', bân. Bân cinta. Bân cinta, engko'. Sayang. Iyâ. Boleh, boleh. Hah? Bân tao tang binè. Bârâmma? Bârâmma, tundhu' pato ka engko', kan? Iyâ. Wah, arowa engko' dâri eppa' èbâlâi engko'. Bârâmma? Bâ, iyâ praktek, lho. Iyâ. Ompamana bâ'na dhâddhi bhâkalla bâ'na. Iyâ. Engko' dhâddhi bâ'na. Bârâmma carana mon bânjheng ka bâ'na? Iyâ. Coba. Biyasana mon dâteng èkowa, ompama bâ'na engko'. Iyâ. Engko' nè' binè'en. Iyâ. "Mas, Mas, ngakana." Arowa bâ'na kodhu mandhellik. Hah? Mandhellik. Semma'è. Iyâ. Apa? Ngakana? Hah! Mon nasè' tadâ', Lè', aspal, wa, kakan è dâpor, locot la locot, bulong la bulong, gerrungnga bân. Sè jelas langsung tako' keok, lepek-lepek. Eh, mak banyak. Mek gua. Menunjukkan jati diri rèng lakè'. Malè tako'. Malè tako'. Oh, dhâddhi mon ngakana jhâ' alem, yo. Jhâ' alem. Apa ngakana? Kakan aspal. Aspal. Cellot kakan. Iyâ, mon ngakana, mon ngènoma. Èkowa, "Mas, Mas, ngènoma." Bâ, iyâ ghâmpang. Bârâmma? Apa, Lè', ngènoma? Hah. Aèng tadâ'. Solar, wa. Sè panas, ènom. Caleggen, caleggen gerrungnga bân. Arowa bisa tako'. Tuh, tako'. Bungko' mata anjing nga' jârèya pèkkèranna. Iyâ, mon ngènoma, Mas, mandiyâ. Bâ, iyâ ghâmpang, Us. Bârâmma? Mandiyâ. Heh. Jeddhing asat. Somor asat. Heh. Mandi, wa, ka tasè' lao'. Iyâ. Èkakan bâjâ, la èkakan bâjâ, bân. Matè, mala matè, bân. Iyâ. Oh. Dhâddhi bâbinè', apa? Iyâ. Mon pas ompama binèna engko' pas ngoso', pas mènta pèsa, bârâmma? Iyâ. Yo. Bârâmma, bârâmma. Gampang. Kembang tebu. Gugur satu, tumbuh seribu. Dunia tak selebar daun kelor. Ha, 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 ha. Gogo, bân. Apa, tako', Bobi? Oh, tako'. Mangkana ontong mè' bâlâi, oh, Bos. Iyâ. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè', jhâ' alem, ya. Alem, jhâ' manja. Jhâ' manja, Us. Engko' èmanja, wi, engko'. Ya, bâ'na mon èmanja, toro'. Ngakana mènta dhulâng, èdhulâng, wi, engko'. Oh, berarti bânnya' rowa, yo. Wah, iyâ, Us. Aduh. Aduh. Wah, sip. Dhâddhi engko' mon ompama tatemmo ka tang bhâkal. Engko' Langsung. Langsung. Bhâkal nga' jârèya, engko'. Iyâ. Tenang lah, Yan, kok. Nyaman nggak, Jek? Arè penyanyi apa? Sapa, Us? Arèya. Kok penyanyi, Jek? Iyâ, bânnè. Jek, apa kalaban? Oh, bayu-bayu ongghâ. Apa? Ah, mè' labu. Ah, ma' emban gua nang aja dia. Wah, ongghâ. Eh, pa ongghâ kadâ'. Oh. Oh, iyâ, rèng binè' manja. Eh, mè' panyong sanga. Emban è budi. Bâ. Arapa mangajâr, yâ? Lècèn. Bânnè lècèn, tanangnga ta' nongghâ. Kèndhung. Kèndhung rèng binè' manja. Us, nèkang, nèkang. Nondhu', nèkang. Nah, padâ sè ngocol è tegghâlân. Ya. Ma! Hah? Ngakana, ngakana. Hah? Arèya bhâkal apa? Iyâ. Hah? Iyâ, rèya. Bâjhi sè polè engko' dâ' remma ghellâ'. Ghellâ', wah. Iyâ. Apa? Ngakana. Oh. Bagus, bagus, bagus. Bagus. Ngakana. Mayu nyarè depot. Oh. Bârâmma, Sè Jan? Ghellâ' apa, Lè', ngakana? Ah. Nasè' tadâ'. Wah, sè polè engko'. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ. Apa, Lè'? Ngakana. Ngakana? Hah? Tadâ' mon aspal, mon nasè' bâdâ. Tabâlik. Ah, tabâlik, Cè'. Iyâ. Lopot. Nasè' tadâ', aspal la bâdâ. Oh. Apa, bân? Ngakana. Ngakana. Tadâ' mon nasè', aspal wa sè panas kakan. La bulong-bulong kerrunganna, bân. Awas. Sip, sip, sip. Mas, Mas. Apa? Ngènoma. Ngènoma? Ah. Kembhâng tebbhu. Iyâ. Ah. Ta' dâpa', Ghi. Ah, Ghi ta' dâpa', Lè'. Dâggi'. Dâggi'. Arèya dâggi'. Wah. Apa, yâ? Bârâmma, yâ? Ngènoma. Aèng tadâ'. Oh, iyâ, iyâ, kaloppaè. Apa, bân? Ngènoma. Ngènoma. Aèng tadâ'. Wa, solar ènom. Nasè' bâdâ. Oh, ba. Yâ, emma'. Ba. Ta' osa. Aèng tadâ', solar sè panas wa ènom. Tadâ' mon aèng. Oh. Solar wa ènom sè panas, ghi' diesel. Oh. Ah. Kalègghâna, kalègghâna, bân. Oh. Ngokos la ngokos. Wah. Ah. Mas, bagus. Ma' obâ, bân. Obâ, Jat. Bagus, bagus, bagus. Mas, mandiya, mandiya, mandiya. Apa? Mandiya. Mandiya? Iyâ. Kembhâng tebbhu. Wah. Belum. Belum. Masih habis, tadi. Ta' dâpa', Gian. Ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Apa, bân? Mandiya. Mandiya? Iyâ. Tadâ' mon aèng. Oh. Apa? È jeddhing kosong. È somor kosong. Mandi bân ka tasè' lao'. Ah. Èkakan jhâbâ, èkakan jhâbâ. Wah. Bâjâ. Bâjâ. Ah, tabâlik. Èkakan bâjâ, èkakan bâjâ, bân. Oh, ghellâ', oh, ghellâ'. Ah. Bagus. Pènter. Ongghuwân ongghu, bân. Ongghuwân. Ongghuwân. Yâ. Pèsa. Lah, dâpa' yâ, dâpa' lah. Jârèya sè ghellâ'. Dâpa'. Dâpa' yâ, lah. Mesti dâpa'. Dâpa' yâ, lah. Nah. Dâpa' yâ. Bah. Tè kabâlâ, pèra dâpa'-dâpa' malolo. Ocol, maso' ocol. Nah, kebeng. Bah. Oh, la dâpa' karèya. Iyâ. Ah. Apa, bân? Pèsa. Pèsa? Iyâ. Bojâ dina. Oh, ngennes. Bulâ jâ' dina. Mellas, lah. Pakowat dâlem atèna. Hu, ta' kowat engko' mon satèya, Dèn. Boh, la, pasabbhâr, pasabbhâr, Us. Eh, pasabbhâr bârâmma arèya semma', Dèn. Ta' osa ngèdingngaghi bântana orèng, ngala' entaen atè aèo. Engko' mon ka orèng ta' ngèdingngaghi, jâ', Yas. Arèya jâra'an pèra' sakèlan, engko' ta' kowat. Bâ, iyâ, pabetta, Us. Eh, pabetta bârâmma arèya semma'. Tahan, tahan, tahan. Eh, tahan bârâmma engko' ta' kowat, Dèn. Maksodda ta' kowat ka bântana orèng. Oh, ta' kowat ka lasèng. Bân ma' ta' kowat ka lasèng. Kompiya mon bâdâ bâkto korba ghânèka, Dè'. Kan bâdâ mangkèn sabun modâ jârèya. Kèbâ ka songay, orbâs kowa. Pèsa. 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 Ada pèsa. Hah? Sèrowa. Bo, iyâ. Ocol, ocol. Kembhâng tebu. Ah. Hilang satu, tumbuh 1000. Dunia tidak selebar kathok kolor. Iyâ. Bah. Daun kelor, no. Daun kelor. Engko' ngoca' daun kelor, pa' ka kathok kolor, yâ. Sampèyan napa, Ambil? Bah. Pèsa. Pèsa. Iyâ, jâ' pèsa-pèsa sampèyan, yâ. Macem-macem. Eh, arèya bânnè, Mas. Hah? Bânnè, bânnè tang bhâkal. Bah, bân ma' ta' ghellâ'. Ma' ko-ngako bhâkal, ah? Bulâ masengnga'ne ka artis. Ngako artis, ma' bâdâ artis ta' kèra mara bungkana cem. Weh. Iyâ. Eh, maca' ma' paroca'. Badut bukan sembarang badut, tapi badut main harmonika. Gendut tidak sembarang gendut, walaupun gendut kayak Agnes Monica. Yeh. Ambu lu, Dè'. Agnes Monica sè naè' bungkana bao. Napa' ka attas sènga' tabuwân, boro ka kabbhi, pas ghâggâr ka bâbâ, brus! Bâdâ nyanyina. Bârâmma? Bara, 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 biri, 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 arapa ma' bara kennèng panyakè' beri-beri. Ma' ngènyè ongghu, bân? Oke. Ngènyè, susu bubuk, susu bayi, hah? Biar gemuk tapi seksi. Oh, sama, Dè'. Apa? Susu bubuk, susu botol, biar gemuk tapi kotol. Abdul kok kotol. Bân lopot. Boleh, mah? Tak bisa. Enggak. Boleh, nah. Yuk. Saya juga punya pantun, Dek. Saya juga punya pantun, Dek. Ambil botol dalam tanah. Ambil botol dalam tanah. Tekka' kotol sè lakè'na. Cuk, kabul, ya. Wah. Mon biasana orèng ta' tao, pas tao. Iyâ, enjâ' tao, abi' nèka binina. Ambu, ya. Ella, Den. Ta' ollè abâlâ'ân nga' rowa. Arapa? Itu aib, bâ'â, ri' deng-rendeng. Ri sore. Hah? Mas, tolong, Mas, sasa'an warteg dari lauk, ojo, Mas. Mbok anjen bereta, hei. Ya, hei, hei, ya. Aku dikira cewek apaan? Dikira istrinya dia tua, gak level. Hah, sama, Dek. Hah, capek, deh. Wis. Pada bagus, bagus, bagus. Baik, Iyâ. Macem-macem. Arèya mè' sè penyanyi ongghu, Men. Iyâ. Mon jhâ' ngoca' ngako penyanyi, to ora nyanyi, Men. Boh, artis mau nyanyi, MC-n wale. Siale. Kasih lagi ngolok ngelik. Ya. Cè' towaè, Bon. Jhâ' ngoca' ngelik, patowa. Boh. Pamodern gua, 2000 nèka menghadapi 2002. 22. Papa. Oh, Papa, Papa. Papa, Papa. Ambu mè' beddhâ, ya. Wah, jangan soro letter. Ya, letter haluan. Ada apa, Mama? Papa, kalau Mama ulang tahun, Papa mau kasih apa dong? Extra Joss. Siap kerja lembur sampai pagi. Mama? Ada apa dong, Papa? Papa? Ada apa sih, Papa? Cek terakhir Papa mara, sih? Cek terakhir mara ola' nangka, lah. Ola' nangka. Mama. Mama? Iya, Papa. Kalau Papa ulang tahun, Mama mau ngasih apa? Baygon. Eh, pakai enang kok. Eh, maaf, itu kok Baygon. Ayo nyanyi. Boh, mata MC-na. Ghellâ' artis soro bisa mata MC-n, ma' bilang pawang buang. Wah, cè' nampek ke MC. MC-è, Us. Baik, para hadirin, kali ini kedatangan artis yang mana nih, yang satu ini? Selamat malam. Selamat malam. Mungkin yang di pojok sana nggak kelihatan ya, selamat malam semuanya. Yang di sana, yang di sana. Mungkin yang di sana, Pak, selamat malam semuanya. Eh, Pak, padâ penyanyi, padâ kenal pot tahun. Ayo, Pak, kerja dengan MC lagi. Baiklah, para. Mok ya. Bang Kian nanti MC, mon MC nyelok, kada, ya, nyelok lah, nyalon. Tina, Mas Abah. MC ini taruh, Bos. Yuk, kita sambut artis yang satu ini. Oleh yolok nyanter. Akan memberikan, iyâ, nyanter, kan. Akan memberikan hiburan. Kok lagu dangdut koplo? Semua siapa dulu, iya, koplo, tak apa-apa. Yuk, kita sambut. Enggak, yang langsung mana? Aja joget di penonton, tak apa-apa, kan? Iyâ, ta' apa-apa kèya. Kanta ko' atoka. Dan kali ini kita sambut yang satu ini. Langsung noro' ko', ya? Iyâ, iyâ, iyâ. Yuk. Nang ngepeng. Ayo, Kak. MC ta' ngoso', pon ma' ngoso'. Ayo, pegghel MC ngacepek, kira ngacopok. Ambu gantian. Yuk, kita sambut artis yang satu ini. Artis Poltek. Apa jiya? Polem Poltekos. Bo. Ya, jadi bini Poltek. Apa? Polna. Apa, ya? Tekka' lempo binina. Oh. Itu bukan Polna. Apa? Polsin. Berapa? Polem, polè emosin. Wah, ada aja. Oh, ambet. Boleh nyanyi? Lagunya apa? Wah, ngala' nada. Molana rè la. Dung-tèdungan ya gitu. Orèng tèdung kèyan. Ko' mulai? Eh, dimma? Eh, songai. Bocau. Eh, dia. Eh, bilâ? Tadi malam. Ngènep. Satya. Puji dari Minda. Yuk, kita sambut artis yang satu ini. Creng. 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 Kèdingngaghi èlongnga. Bâ' kopèng. Padâ-padâ lobângnga. Ah, lobâng padâ lobâng, tugas yang laèn. Oh, creng. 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 Todejeka toyeja nasara. Piaraho tahe diwanasana. Tompo he karkar he taè he. Wah. Pas karkar, kas marè pèkkèrè. Dhina jhâ' kèlaè. Buntu kresek he. Ya. Aduh. Eh, tua. Tadâ' aèng apa? Saya sobung hehen, nah. Oke. Polisi, polisi, polisi. Polisi, polisi. Waktu aku kecil, mamaku bertanya, "Hei, kalau besar nanti mau jadi apa?" Pencuri, pencuri, pencuri. Ma' dhâddhi pencuri, bâ'ân. Apa? Dhâddhi polisi, bânnè pencuri. Bâ, engko' sè ngèdingngaghi bâdâ pencurina. Bâ, iyâ, harus dhâddhi polisi, nangkep pencuri. Pencuri apa? Maling. Ah, la, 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 la. Ah. Engko' pencuri mè' pejabat. Ayo, nyanyi lagu napa, sampèyan? Langsung nganu la, nyanyi bâ'ân, jân. Bâ'ân kan tao sè nyanyi. Rayu ghi nyanyina bâ'na. Oke. Ayo. Jhâ' ta' tao nyanyi, jhâ'. Mon bâ'ân tao. Jhâ' bâ'ân ta' abâlâ ghellâ', pakai rayuan lagu-lagu cewek. Ah, iyâ. Lagu pop sè kona, lagu Doel Sumbang. Lagu Doel Sumbang pop. Waduh. Tak, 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 tak. Kalau kamu datang bulan. Kalau bulan bisa ngomong, bânnè kalau kamu datang bulan. Bâ' ma' ajâgâ bulânna orèng. Memalukan. Nah. Bâdâi. Di sini tertawa bukan karena apa. No, cè' nodusè, ini nak kota seniman Bondowoso, ya. Iyâ. Nyanyi lagu lama, mon ta' apal sè anyar. Apa sè lama? Rock Emen. Lagu Emen. Harus dengan penghayatan. Tis, tak, tum, tak, tek, tum, tak, tum, Emen, tak, tum, tum. Sudah 3 bulan kamu tidak emen. Jadi alam bânnè bulân. Padâ jârèya, dia katanya bulân bâ'na men. Tadâ' cocok sakalè. Ngala' laguna Rita Sugiarto, wah. Arowa terkenal lagu-lagu Emen bi' Doel Sumbang lakonè. Hari ini. Ya, bulun jâgâ kolè' ka kabbhi. Yah. Bulun kolè' jâgâ kabbhi. Ah, tabâli'. Bulun apa? Hari ini. Hari ini saya umumkan datang bulan. Iya. Pada bulan. Datang bulan. Mbak, enjok-nganjok iyâ, pala lopot jârèya. Torè nambian mau nyanyi, Pak. Lagu napa? Torè operator, silakan. Mana Bung Hafid? Bung Hafid, operator. Ada. Yuk, kita pada malam sambut hari ini, yang para cewek penonton, mau nyanyi.